Shulapu chi ji 28 androli nima chini etani chi Idu Mishmi ahola keji juju imbe. Prime Minister Narendra Modi me news agency ge interview ma chichagane la me opposition party Congress alombo me reservation amu ma vote bank politics ega da etho lage gakha. Mr. Modi me la me o he Scheduled Caste, Scheduled Tribe done Other Backward Classes alombo go opposition party alombo me ikhipiga alajiwe done aya anashi buga ba ma njoweda laga kha. Oppositions alombo me ED, CBI ne Income Tax Department he une gocha me athusuga egada etho lagega ma Prime Minister me la me uchi government he haku hikuwe ega ma athu dipo ga ugum da laga kha. Etanu Jammu and Kashmir machi me Lok Sabha election ma preyando imu alombo me vote haga hiba he tando prawuji da Prime Minister me laga kha. Bangladesh machi Mongla mane cyclonic Remal laiga arunye maya he sha sha ne awta tika ma bu khimu chima laga ne Meteorology Department me Arunachal Pradesh machi West Kameng, Papum Pare, East Kameng ne Pakke Kessang icha kapi district ma abuli done ayo tando jawo chima laga ne etani anama ne anaya liba red alert haga hiba kha. Echa aya helega loso ilikhi jojawe, wujawe ega anyundo aguji mina laga. Ali oda Meteorology Department me ekesa district lahi Kurung Kumey, West Siang, Lower Dibang Valley, Lohit, Longding, Tirap, Changlang, Shi Yomi ne West Siang district ma bu echa lapu chi ji 30 liba ayo tando jawo chima laga ne yellow alert haga kha. Icha cyclone Remal laiga arunye maya done ayo me tando ege mane Assam Morigaon district machi student me akhege he unya nama school bus ma asembo late mune shibada laga. Ali oda Dhekiajuli machi ango 12 student na ewa bakha. Youth Affairs Department me lahoga me International Friendship Car Rally Association me Arunachal Youth Affairs Department go ahoga gene ama acha gene igawa thala puchi jiholo iu mane jiho khuni liba Vietnam mane Agro Tech Exchange and Cultural Exploration Program akhaga yoma Arunachal Pradesh machi delegation ahoge lahima senior officials aja agricultural expert done entrepreneurs alombro me aya program ma aguga yaoda laga. Aya program ma Vietnam machi advanced agriculture technology done social culture practice chipu ma asaga ga okha. Arunachal ne Assam pahiga ma imu iga amai thuga ne aguga aho kashi ne Banderdewa police alombro me kashiga ne Assam Lakhimpur district machi Bihpuria ma jiga Diljan Pegu lage Banderdewa police station koko machi Tarajuli area ma aguga chi rotega hiba kha. Police team me aya Diljan Pegu gane anyo kani point ne taho gram heroin laiga imu iga githuga chi chigala kha. Arunachal Pradesh ma CAPG amu mane ahoiga Captain KK Venkatraman he 76 nu bahone bunya nama Chennai mane shiba da laga. A shiba ma Arunachal Pradesh ma chi Chief Minister Pema Khandu ne Deputy Chief Minister Chowna Mein me inu bida laga ne condolence haga kha. Etani chi aho ali ma ondo bai.